Yi thi ru nu khai tau su myo su gi yo yo khun se na shau. Na cho me mun che tau na hu lo Lodon cam re ngo se lo jo paulang nu tau lum kyo ye sung gyo lo se ngai. Na gu kyo ne lodon cam ma ge jo khai ra lodon: Phakant me myesa bai gyo mu yemase kho ra byu 2 yau, kun shi sum byau ra lodon we Phakant jo go me chin zo shau we jau shau ru khai na ra lodon cam re sung gyo lo se ngai. Tau Mang Shang lo gidab ge ye so ngo dam mo aso sam dab sang jo wo we mo Wuyam me dab sang ra gidab re, July 28 ba ne nesum 2 yo go ayo re ge ye gephung cam ye bag ra akhyo jo ru ngai. Ge pue me Wuyam me dab sang ra gidab shai me shi ru den de ru cam bo mo ne shi myam cam wo lai sang yu ra akhyo wo ba ra. Ge pue me nesum 4 yo go ayo jue sho shi shai gum khyo am sang cam me jo ba ru ngai mo Myang gidab shai khyo ba ge ra am sang damyo a mang byugi na ra wagau khu me lagyo ba ru cam jo ngai yan re mang byugi khyo lazon ra akhyo ma jo ru ngai. Wuyam me dab sang ra gidab ba lae lo wa sein me lana khe ru ngai mo yiyi lolo mang byugi re lam cha ru kyau ne ru ngoe mu su ra akhyo cam sue su ru mo mang byugi ge mo o ngoe ru ngai. Ai ba me za mumi sali shai ge ye aso khyau da mo aso go dab sang jo go gu khai tau pha khe ye nam phalun agyo me re ge ye gephung gi ye Myang gidab cam ge jo khai ra akhyo jo ru ngai. Phakant jo go Seng Tau wugau aye me July 27 ba ne nesum 9 yo go ayo kho me myesa bai gyo lo mu yemase kho ra byu 2 yau, kun shi sum ra akhyo wu byugi khyo wo ba yu ra. Kun shi sum byau ra 2 yau wa kun ta se nai se ngai ra, Salo no yau wa Phakant Seng Tau me no no we kun sam se se ngai ra Phakant Muga wugau me si tang ga ru ngai. Che ra yemase kho ra Mawa Sabo wugau ye ra shai me pe 200 je myon ru me lau chum tau zo na ru me myesa bai gyo lo ru mo a na ri khyo boe ru ngai ga mo wu byugi ta ru me wo ba ra. Phakant jo go me seng khong wo seng gau ayo me myi bai gyo ru, myesa bai gyo ru mo yam cam byo go mya ra akhyo, byu shi ra akhyo cam boe na ra jo wo ngai ru re lo byo mun sung gyo do ru ngai. Phakant jo go me chin zo shau we jau shau cam gang jo ru mo zo shau jau shau sae yo cam go jo do lo ru mo mang byugi ru khai na ra akhyo wo ba ra. Myang gidab phyo yang lae lo wa me khe me mo chin zo shau jau shau we sae yo cam re tho lae yu ra akhyo bi to ru mo jau shau aung jon we chin zo shau sae yo aung jon damyo re re bi to cha ra ason je wa ga mo wu byugi ta ru me wo ba yu ra. Phakant jo go me che ra July khe akho me diesel 1 liter re Myang ngwe 13800, 92 diesel 1 gallon re 3000, 95 diesel 1 liter re 3500 bi mo wai cha ru, sam ga chin ta thau re 55000 bi mo wai zo cha ra akhyo re wo ba yu ra. A na ri khyo chin zo shau cam go jo do na ru mo ba na zo mo zo su mo yam tau wu kho me wu chau na ra mo myo phyung wa ge wu khai na ra akhyo lo byo mun sung gyo do ru ngai. Lum mye lo thoe khyo Lodon ho ru che me don no wa. Lodon re ting gu na ra mi pho mu na ra, yo yo khun se na shau.